Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ma tṛumarkim la publication i wen-d-xedmeɣ akkenni, je crois qu'ils ont réussi, j'abandonne à partir de ce soir. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, le message-agi-ni, mačči nekk i wi t-id-nniɣ. Nniɣ-t-id i lɛibad merra, msakit, i yellan victime n wid i sen-ixeddmen les problèmes gratuitement. Ad nuɣal ar snat n leḥwayeǧ. Ad d-nini quelque part, iḥeckulen, acuɣer lɛibad i xeddmen iḥeckulen? Iḥeckulen-agi s-tiniḍ, ihuh, nekk leɛmer xedmeɣ yiwen lḥaǧa, mais quand même xedmen-iyi-ten. Gar wid yettamnen d wid ur nettamen ara, ce sont deux choses différentes. Nhedder-d i wid yettamnen. Wid ur nettamen ara, fket lqima i wid yettamnen. Et le deuxième cas, nnan-d iḥeckulen-agi-ni, d lɛibad xeddmen lmal i n'importe qui. Umi qqaren s tefransist la violence gratuite. Ass-agi llan lɛibad ur xeddmen ara iḥeckulen, mais xeddmen la violence gratuite. Ce qui veut dire, nekk personnellement, ad ruḥeɣ, par exemple, ad xedmeɣ, amek i s-qqaren, ad nezheɣ un live, ur yi-yeɛǧib ara, ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Llan kra ad ruḥen ad nezhen un live, ur asen-yeɛǧib ara, ad ruḥen ad t-sexṣaren s zdaxel. Deg umi qqaren de la violence gratuite. Ce qui veut dire, ur sen-ixdim kra winna. Kul yiwen yesɛa le droit ad d-yehder. Kul yiwen yesɛa le sujet iɣef ara d-yehder. Ass-agi-ni ad ikkat yiwen ɣef Leqran, ass-agi yiwen ad yettcekkir Leqran. Win ikkaten ɣef Leqran, d lḥeqq-is. Win i yettcekkiren Leqran, d lḥeqq-is. Mais acuɣer winna i yettcekkiren Leqran, ad iruḥ ad t-inɛel win i ikerhen Leqran? Acuɣer l'inverse? Nebɣa ad ndéveloppi, yuɛer-aɣ le développement. Parce que bac ad ndéveloppi une société, ilaq ad ndéveloppi tura iman-nneɣ déjà. Ad répondiɣ i wid i yeqqaren belli l'école algérienne teddi terwi-yaɣ. Oui, je suis tout à fait d'accord à 100%. Parce que nekkni neɣra di l'école algérienne, mais yefka-yaɣ-d Rebbi l'internet, ad nettdocumenté, on est passé au-delà. Wid-agi i ɣ-d-yettruḥun akkagi, xedmen-aɣ-d lmacakil pendant les lives. Et justement, d l'école algérienne i ten-id-issufɣen akkenni. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, quelque part, l'école algérienne, oui, teddi terwi lɣaci, teddi terwi les cerveaux n wigi. On te pose une question i kunwi, ccɛeb, kunwi. Parce que le sujet-agi d-newwi akkagi tura, par exemple, f zzwaǧ les immigrés akk ṣṣḥab tmurt. Init-iyi-d anda yella uproblème. Init-iyi-d anwa i nḍur. Llan kra qqaren-ak c'est politique. Ẓriɣ anda tella la politique-agi. Ẓriɣ ara, d ijewǧiwen. Ça fait des années, ça fait des siècles, i jewǧen lɛibad merra, ça n'a jamais été politique. Ass-agi-ni, imi d-nexdem le projet-agi-ni, amek ara jewǧen, amek ara sellken medden iqerray-nsen, amek wid i yettilin di l'Europe ad afen lxalat i yebɣan, tiqbayliyin, wid i yellan d tmurt daɣen ad sellken même nit iqerray-nsen ad afen les immigrés. Anda tella la politique? Nekk ad wen-d-iniɣ ḥaǧa. On te pose la question, win i yebɣan ad yi-d-yerr dans les commentaires, yerr-d dans les commentaires. Iwacu kra lɛibad bɣan ad teqqimem deg tmurt, ur tetteffɣem ara ɣer berra? Ad wen-d-fkeɣ juste, ad wen-d-fkeɣ une petite idée bac ad yi-d-tketbem fell-as. Seg wid i yettɛicen di tmurt, ttwaxedmen i les statistiques. Win ara tt-ifehmen tagi, steɛṛfeɣ s-is. Leqbayel n tmurt ttwaxedmen i les statistiques. Terna, mačči d lḥukuma neɣ d inselmen ay ixeddmen les statistiques. Non. Ketbet-iyi-d. Bɣiɣ ad nekk ad wen-poser yiwet n lḥaǧa. Nessen akk d acu d lmunfiɛa-nneɣ, nessen merra d acu i d lfayda-nneɣ, nessen daɣen d acu d lmeḍra i d-nettawi i wiyaḍ. Iḥseb-iyi Rebbi llan kra lɛibad ḥemmlen ad xedmen ayen ilhan i wiyaḍ, ttafen le plaisir s zdaxel, imi ruḥen ad gnen, qqaren-as, ḥemdullah Rebbi, nexdem lḥaǧa deg wayen ilhan, nruḥ ad ngen iḍ-agi-ni bien, ulac kra n ddnub. Llan lɛibad, ad iruḥ ad k-inɛel, ad k-d-yessexṣar, wa ad iruḥ ad igen la conscience tranquille, ad s-yini ɣaya. Wigi qqaren-asen c'est des pervers. Acuɣer c'est des pervers? Ur t-id-qqareɣ ara pour ne rien dire. La violence gratuite i tt-ixeddmen c'est des pervers. Imi ara d-yali yiwen di live, ad k-yini ferɣen ccɣel, neɣ ad k-yini tu es un malade mental. Alors je me pose la question, anwi d ferɣen ccɣel? Yuli-d ar live ur t-nɛan ara. Anwi d le malade mental i d-yulin yettɛeggiḍ di live ur d-issefham ara même pas, pourtant Rebbi sebḥan yefka-yas-d aqemmuc, yefka-yas-d leɛqel bac ad idiskuti. Mi ur yettdiskuti ara, ad d-yali dak tu es un malade mental. Et donc, bɣiɣ ad ẓreɣ tura nekkini, lɛibad-agi-ni, est-ce que c'est des gens normaux neɣ c'est des malades mentaux? Tfehmeḍ-iyi? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa ula d le message-agi i d-xedmeɣ akka, je crois qu'ils ont réussi, j'abandonne à partir de ce soir. Mačči nekk i wi t-id-nniɣ, parce que nekkini ur yezmir yiwen ad yi-yesseḥbes live i xeddmeɣ, parce que ass-agi ur xeddmeɣ ara lmaḍerra, seg wasmi kumaṣiɣ les lives, ça fait seg wass-agi kter, j'ai jamais fait de mal à personne, ḥaca lxir i xeddmeɣ, lḥemdullah Rebbi. Zemreɣ ad xedmeɣ des captures d'écran, lɣaci i d-yeqqaren, ad k-yeɛfu Rebbi a monsieur Ferkal, teldiḍ-aɣ-d allen-nneɣ, ad k-yeɛfu Rebbi, tḥekkuḍ-d lḥayat-nneɣ, imir ad k-d-nsel theddreḍ am akken, wis, am akken theddreḍ fell-aneɣ, et cetera, et cetera, et cetera. Donc ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir pour une fois ad ruḥen lɣaci ad k-qqaren merci beaucoup. Et donc, la violence gratuite, parce que Iṛumyen qqaren-ak la violence gratuite. La violence gratuite, aṭas i s-yeqqaren elle est gratuite. Ça veut dire, bɣiɣ ad wteɣ yiwen, ad t-wteɣ. Non. Win qqaren-as la schizophrénie. La schizophrénie, sfehmeɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan. Sfehmeɣ-awen d acu la différence i yellan gar un paranoïaque d schizophrène. Le paranoïaque d schizophrène qqimen s zdaxel n texxamt, ceyɛen-asen-d, fa tkecmem-d aɣerda, ikcem-d uɣerda mecṭuḥ. Le paranoïaque-nni, yenna-yas aḥeqq Rebbi ar d yiwen i yi-ikerhen i t-id-iceyɛen. Ikkum ad tcikka takun mi s-t-id-iceyɛen, amek i s-t-id-ceyɛen akk et tout. Le schizophrène-nni, texdem deg uqerruy-is, yettmajini-d aɣerda-nni, ihedder-as-d. Umbeɛd yettransformi, yettuɣal d izem, yettuɣal d dragon, et cetera. Donc, widak-agi ara ɣ-d-ikecmen akka di live, ara ɣ-neɛlen, justement, qqaren-as, nekkini, d aɣerda-nni, ceyɛen-iyi-d bac akken ad ten-rwiɣ, ad sen-xedmeɣ un plan. Qqaren-as c'est de la paranoïa. Win ara d-ikecmen akka di live, ad k-yini tu es un malade mental, bah, effectivement, teṭṭef-it la schizophrénie, parce que ad iyi-d-iẓer heddreɣ-d, ad iẓer belli ttnaɛileɣ-t-id. Nekk as-qqareɣ a wladi yiwen jewǧet lwaḥid, et cetera. Netta, ɣur-s, ad wen-d-fkeɣ yiwen, Lɛerbi Ṭwahri, deg tmurt i yettili, mmi-s n Si Racid. Mais vraiment, lɛebd-nni d aɛefrit. Ini-ak ur bɣiɣ ara ad nehreɣ, ad ruḥeɣ ar Alger s ṭumubil, ini-ak ugad ad d-afeɣ barrage. Ini-ak ad s-tiniḍ ṣbaḥ lxir, netta ad d-ifhem tenniḍ-as ddin Rebbi n baba-k. Ad k-id-yini Lɛerbi. Ini-d lɛebd ad s-thedreḍ, ini-ak netta ad d-ifhem autre chose. Tagi nesɛa-tt a wladi, nesɛa-tt nekkni. Ini ara d-nini. Lɛibad merra tura fehmen autre chose. Ur fehmen ara ayen i d-neqqar nekkni. Et donc, acu ara wen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa a wladi. Tura ma twalam ayen i wen-d-qqareɣ yelha, ad wen-ṭelbeɣ, la première des choses, c'est que partagez ayen i wen-d-qqareɣ. Ma tzemrem ara ad tpartajim, maɛlic. Mais tella yiwet lḥaǧa anida vous êtes dans l'obligation, dans l'obligation ad tt-txedmem. A wladi, nekkini, ussan iɛeddan, ur ttserriɣ ara medden, parce que ẓriɣ ara amek i xeddmen. Comme par hasard, d Dda Facebook, d Dda Mark Rosenberg, neɣ amek i s-xedmen winna, Zuckerberg, voilà, i ɣ-d-ilacin i Facebook, neɣ nessali-d lɣaci. Et donc, ass-agi ur neẓri anwa d-nessali, anwa d-nessali ara. Ad tṣeḥḥa ad tessaliḍ yiwen, ad tafeḍ cclaɣem, tamart, lhiba, ijweǧ, dderya, akk, et cetera, ad k-inɛel. Anda-tt tirugza-nni a wladi? Parce que tirugza, qqaren-as wid n zik, ers-d, qqaren-as i yizem, ini-as ers-d, ṣṣwab deg lqaɛa i yella. Wagini ad k-d-ihder ad yettali ar igenni, ad yettali ar igenni. Ya qqim, d kečč d argaz, nekk d argaz, qqim-d face à face, hder-iyi-d, ad k-d-hedreɣ. C'est ça, hder-iyi-d, ini-yi-d acu k-iɛeǧben ara, nekk ad ak-d-hedreɣ. C'est comme ça que ça marche. Ur d-tkeččmeḍ ara ad teqqareḍ ferɣen ccɣel, neɣ ad teqqareḍ tu es un malade mental. Wagini tura, c'est de la provocation. Ad ak-d-iniɣ, nekkini, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna deg-sen. Nekkini, personnellement, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna deg-sen, parce que ça ne m'intéresse pas. Yuli-d neɣ ur d-yuli ara. Mais acuɣer i wen-d-heddreɣ fell-as? Heddreɣ-awen-d fell-as parce que heddreɣ-d lḥaǧa i lmeɛna-nwen. Ad d-uɣaleɣ ar wayen i wen-d-nniɣ akkenni. Widak i d-yulin, mačči deg tmurt i llan a wladi. Widak i d-yulin, llan dagi di l'Europe. Ce qui veut dire, ini-d d acu d problème i yellan, ma d agella newwi-d taqcict neɣ aqcic ijweǧ-d ar Fransa neɣ ijweǧ-d ar l'Europe. Il est où le problème? Anida-t uproblem i lɛebd-agi? Anida-t? Est-ce que s-yečča lḥeqq-is? Est-ce que yawi lḥeqq-is? Est-ce que d-yerra axxam-is? Est-ce que d netta ara t-iɛeggcen? Non. Mais sfehmet-iyi-d d acu-t. Parce que a wladi, ad wen-t-id-ɛawdeɣ ɣer une deuxième fois, ad wen-d-iniɣ belli i kra lɛibad dagini di l'Europe, Leqbayel i yellan deg tmurt ttwaxedmen i les statistiques. Les statistiques. Win ur nefhim ara, ad idemandi d acu umi qqaren les statistiques. Tesɛam l'internet, tapit, ad tafem d acu umi qqaren les statistiques. Donc, nekk ad wen-demandi ɛawed lḥaǧa, anda vous êtes dans l'obligation bac ad tt-txedmem a wladi. Vous êtes dans l'obligation ad iyi-tɛiwnem akken i ken-ttɛawaneɣ, parce que des lives i xeddmeɣ ttɛawaneɣ-ken. Teṭṭalayem, blokiɣ yiwen n lɛebd, ɣlin-d fell-i merra. Ce qui veut dire, winna d responsable-nsen, imi t-blokiɣ, ini-as mmeɣt fell-as, mmeɣ-d fell-i nekkini. Mais kenwi, deg lqar ad teṭṭalayem, ad tettnezzihem. Xaṭer ma d belɛet, ma d agad tebɣam ad tettnezzihem, ruḥet ad tnezzhem, llan wid i k-ttminaɛren deg Facebook, c'est pas grave, ruḥet ad tnezzhem din, maɛlic. Nekni, tella yiwet lḥaǧa gar-aneɣ ad tt-nexdem. Nekkini, ma d agla yuli-d yiwen ineɛl-iyi-d, c'est très simple. Nekk ad t-blokiɣ. Nekk ma blokiɣ-t, ad iɛlem belli blokiɣ-t. Mais kunwi ma tblokim-t, ur iɛlem ara belli tblokim-t. Ce qui veut dire, iḍelli blokiɣ lɛibad, ass-agini, rebɛa lɛibad, rebɛa les faux comptes, rebɛa les faux comptes i d-yulin, ṭalleɣ, ttwakriyen-d iḍelli. Ad ten-tblokiḍ, ad d-alin. Ad ten-tblokiḍ, ad d-alin. Ad ten-tblokiḍ, ad d-ɛiwden lkunt. Ce qui veut dire, d wagi kan i d ccɣel-nsen. Ur sɛin ara ccɣel-nniḍen. Est-ce que widak-ini ad asen-nsemmi ferɣen lecɣel? Je pense que c'est le cas. Mais ça n'existe pas, ferɣen lecɣel. Lɛebd ma yekriyi-d un faux compte, ce n'est pas pour rien. Tfehmem-t-id? Ce n'est pas pour rien. Yekriyi-t-id pour les statistiques n ṣṣḥab tmurt. À la fin n live-agi-ni, ad awen-d-iniɣ d acu mi qqaren les statistiques. Tfehmem-t-id? Ad awen-d-iniɣ d acu mi qqaren les statistiques. Donc, a wladi, kul f ɛawna Rebbi, kul f ɛawna Rebbi, kul f ɛawna Rebbi. Ma yella yuli-d yiwen ineɛla, kra n wid yettnezzihen, ilaq ad t-blokin. Tfehmem-t-id? Parce que gar fayda-nwen i d-nhedder, mačči gar fayda-nneɣ. Comment se fait-il, en tout cas juste une question, comment se fait-il que takumict n lɛibad ɣelben toute une nation? Amek, comment se fait-il? Win ara ixeddmen la violence gratuite, win ara yettneɛɛilen, dduklen buygar-asen, llan deg rebɛa deg xemsa yid-sen, dduklen buygar-asen. Amek kunwi i d-ifka Rebbi leɛqel, i wen-d-ifka Rebbi leḥnana, i wen-d-ifka Rebbi lhedra, i wen-d-ifka Rebbi lefhama, ur nezmir ara ad neddaklet? Nezmer ad neddaklet a wladi. Donc c'est un devoir-nwen, c'est un devoir-nneɣ. D acu i d-yenna wergaz-nni? Ayen akka amek i teqqareḍ akka, ad tessizdgeḍ Leqbayel. Ah oui, ad ssizdgeɣ Leqbayel. S kra n widak merra i d-yettneɛɛilen, s kra n merra i d-yessexṣaren, ad neḥwaǧ ara. Nekki, yeɣra-yi-d yiwen iḍelli, je le remercie beaucoup, yenna-k a Ṭariq, yenna-k ad k-d-iniɣ ḥaǧa, ayen d aḥeqq Rebbi, yemma di tmurt ad k-tettnezzih. Tfehmeḍ-t-id? Ce qui veut dire tura, ma d agla tameṭṭut tettnezzihi-d, amɣar yettnezzihi-d, tamɣart tettnezzihi-d, aqcic yettnezzihi-d, taqcict tettnezzihi-d, init-iyi-d a wladi, Aqbayli ara d-yalin ad d-issexṣer deg lhedra, init-iyi-d, est-ce que yettwarebba? C'est une question légitime. Est-ce que yettwarebba? Argaz ass-agi-nni i yettqelliben la démocratie neɣ l'indépendance, ad d-iruḥ ad d-ihder s la politique intellectuelle. Tfehmem-iyi-d? Ad d-ihder avec les mots, s lehdur akini, oui, ayagi txeddmeḍ akkagi, izmer ad ɣ-d-yawi lmaḍerra di tmurt, nekk ad s-iniɣ, oui, a gma-tneɣ, sefhem-iyi-d amek izmer ad yawi lmaḍerra. Izmer ḥal d ṣṣeḥḥit, ɣelṭeɣ, izmer ḥal ɣelṭeɣ, ahit, ur ilaq ara ad d-nawi lɛibad di tmurt, ur ilaq ara ad ten-nselkem sakit, izmer ḥal, sefhem-iyi-d. Netta i d-yini, ḥatan i yellan, i yellan umi qqaren un débat. Un débat. Mais ass-agi, iḥsab-iyi Rebbi, win ara d-yalin di live, ad k-yini, d acu akka kečč i tretjegjeḍ i lɛibad? Ça veut dire ur bɣiɣ ara ad truḥem ar tmurt a wladi. Tettwaxedmem i les statistiques. Je sais que ar tura ur tt-tefhimem ara ɛad, les statistiques-agi. Akka tura din i d-nteddu. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ a wladi, yiwet lḥaǧa. Il y a le dialogue, on va aller trouver des solutions. Exact, Fatih. Donc, votre page est familiale. Effectivement, monsieur Mened, ma page elle est familiale, ça veut dire la page inu, win i d-iɛeddan iɛǧeb-as lḥal yeqqim, win i d-iɛeddan ara iruḥ. Amek? Amek ad blokiɣ lɛebd i izedɣen deg Marikan, azekka-nni ad d-ɣlin fell-i acḥal. Après llan kra n lɛibad qqaren-ak, ah, winna d lɛali-t meskin, ah, d lɛali-t, ihedder bien. Imi ihedder bien, acuɣer ça fait 5 jours i ihedder. F annect-agi f zzwaǧ-agi, rien du tout, blokiɣ yiwen wass, blokiɣ yiwen, ɣlin-d fell-i merra. Acuɣer? Ini ṭermu ttikin ara lwaḥid. Ya wladi, ya wladi, ldit allen-nwen. Ldit allen-nwen. Llan kra n lɛibad i yettɛicen di l'Europe, bɣan ṣṣḥab tmurt ad qqimen di tmurt, parce que d lɛali-ten i les statistiques. Mazal ur ttawḍeɣ ara di les statistiques-nni. Tfehmem-iyi-d? Tura, le projet-agi n zzwaǧ n ṣṣḥab tmurt akked ṣṣḥab n dagini, c'est un bon projet. Acuɣer? Ssneɣ lɛibad, d'ailleurs, ass-agi ad d-ssaliɣ yiwen n lɛebd, ad d-ssaliɣ yiwet tmeṭṭut. Yiwet tmeṭṭut akk ara d-ssaliɣ. Ur d-ssaliɣ ara wiyaḍ, parce que bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ aṭas. Ad d-rriɣ bac ad d-tekkes meskint ayen i yellan f wul-is. Bac ad teẓrem belli win i yettɛicen di l'Europe, mačči merra, ah, mačči merra wid yettɛicen di l'Europe, atnad la plupart i yellan dagi merra ttɛicen di l'Europe, atnad ils sont tous solidaires, atnad tous, atnad merra, kul yiwen d acu i yettpartaji, kul yiwen d acu i d-iqqar, mais llan takemmict n yizan, tfehmeḍ-iyi-d, qerqren akk tizizwa i yellan deg lqaɛa Rebbi. Donc, ma d agella wigini, takemmict-agi n yizan-agini, zemren-aɣ, ça veut dire ils sont plus forts que nous. Tfehmem-iyi-d? Ils sont plus forts que nous. Donc, ass-agi nekkni ur nezmir ara ad nexdem un live anida ara ɣ-ǧǧen tranquille. Nekki personnellement, nekki ad t-id-ssaliɣ nekki. Ad yi-d-inɛel, ad t-blokiɣ. Nekki ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Mais le problème, c'est que imi ara ṭṭalayeɣ deg-wen, kenwi daɣen ur tettblokim ara. Et pourtant, annect-agi fell-awen i fi xeddmeɣ, fell-awen i fi tedduɣ. Nekki daɣen, a gma Ɛziz, akken i tedduɣ fell-awen, ddut fell-i. Tfehmem-iyi-d? Akken i tedduɣ fell-awen, ddut fell-i. Akken i ttmeyyizeɣ i kenwi, meyyzet i nekki. Ad wen-d-iniɣ la plus grande erreur i xedmeɣ di lḥayat-iw kamel a wladi, j'ai toujours été du côté du faible. Tfehmem-iyi-d? J'ai toujours été du côté du faible. Je te casse la première pour le contenu de la page, ça nous concerne tous, mais peu les gens qui comprennent que tu... C'est trop, tu crois que tu maîtrises tous les sujets. C'est trop, tu crois que tu maîtrises tous les sujets. Alors, ata, Krimou Hammani. Krimou Hammani. Wagi, c'est le premier ara nbloki iḍ-agi. Ata, Krimou Hammani. Yenna-yak, c'est trop, tu crois que tu maîtrises tous les sujets, bzaf. Bon, wagi nruḥ ad t-nbloki kan tout de suite. Voilà, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Atan wigi qqaren akka Krimou Hammani, ad nxedmet yakan un test tura yakan, bloquit-t merra. Nekki personnellement, bloquiɣ-t. Mais kenwi, wagi tura azekka ad d-yali, ad ɣ-d-yernu daɣen un autre daɣen. Tfehmem-iyi-d? Ça veut dire, le projet-agi bac ad d-truḥem, ad d-tselkem iqerray-nwen, ad d-truḥem ar deg l'Europe. Llan lɛibad, ils vont tout faire bac ad teqqimem di tmurt, wa teqqimem i les statistiques. Les statistiques. Jamais ad d-talim ar Fransa, jamais ad d-talim ar la Belgique, jamais ad d-talim ar l'Allemagne. Tella tkemmict lɛibad dagini, ilaq ad teqqimem di tmurt parce que ḥwaǧen-ken di tmurt. Tfehmem-iyi-d? Ḥwaǧen-ken di tmurt. Je ne sais pas amek i zemreɣ ad wen-expliquer plus que ça. Tfehmem-iyi-d? Je ne sais pas. Donc, iruḥ-d tikkelt iɛeddan yiwen ihedder-awen-d f les droits de la femme. Tfehmem-iyi-d? C'est quoi les statistiques? À la fin, on dira c'est quoi les statistiques. Iruḥ-d yiwen ihedder-awen-d les droits de la femme. Nekni nekkat amek ara nzewweǧ lɛibad, ad nernu, ad nernu, netta ihedder-awen-d f les droits de la femme, aṭas i yeddan yid-s. Lukan a wladi, lukan d ṣṣeḥ, lukan d ṣṣeḥ, ilaq ur yi-d-ittceyyiɛ ara wiyaḍ. Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Ur keččmet ara, ur ɣellit ara di le jeu, a lɛibad lɛali. Ur ɣellit ara di le jeu-nni. Ce n'est pas bon. Tfehmem-iyi-d? Tanemmirt a Fati. Et donc, win yebɣan ad iruḥ ad ikcem sur le terrain, wa ad ixdem quelque chose i kenwi. Tfehmem-iyi-d? Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-as parce que ur ttuɣaleɣ ara deffir. Et donc, a wladi, ass-agi nɛawed ad d-ssaliɣ yiwet kan. Azul a Mass Tariq, ne te casse pas la tête. Non, Amin, Amin, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Nekkini, ça ne me touche pas, ça ne me touche pas. Ad k-d-iniɣ, ça fait aseggas-agi, nutni ttabaɛen-iyi-d, tfehmeḍ-iyi-d, ça fait aseggas-agi. D acu i d problème? Ad wen-d-sfehmeɣ d acu i d problème. Ad hedreɣ ɣef la psychologie, ad iyi-ttceyyiɛen lɛibad ad yi-ttneɛɛilen. Umbeɛd, imi ara d-ɣriɣ, ad hedreɣ ɣef la politique. Ad iyi-ttceyyiɛen lɛibad, qqaren: "Ṭariq, leɛnaya-k, ṭixer tranquille, ruḥ ad txedmeḍ kan la psychologie-nni, yiwen ur k-id-ittneɛɛil, ad sen-nini ad ḥebsen." Ad sen-iniɣ: "D'accord." Ad xedmeɣ akka, ad ruḥen ad ten-ḥebsen. Ad uɣaleɣ la psychologie, ad hedreɣ ɣef lɛibad, ɣef la société, akk ihi tout. Ya ttukareɣ kan, ad rmuɣ allen daɣen. Après ad d-hedreɣ daɣen fell-asen. Après ad iyi-ttceyyiɛen daɣen lɛibad. Ad k-qqaren: "A wlidi a Ṭariq, neḥwaǧ irgazen am keččini, ilaq ad d-truḥeḍ ad tekkiḍ yid-neɣ", akk ihi tout. Qqareɣ-as: "A wlidi, ttekkiɣ yid-wen, ttekkiɣ yid-wen, yak ma ɛziz ccetya, txeddmem les live-nwen, txeddmem les live-nwen. Illa kra n wass i d-uliɣ ar live-nwen, neɛleɣ-ken, neɣ quelque chose comme ça?" Deg leɛmer-iw neɛleɣ yiwen di live. Deg leɛmer-iw nniɣ-as-d yir awal di live. Tebɣam live-iw, axya, ddut-d ar dagi, ur tebɣim ara, ruḥet ad truḥem. Nutni, non. Nutni, non. Soit tedduḍ yid-s s lxir, soit tedduḍ s ddreɛ. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wen-d-iniɣ a wladi, posez-vous juste la question. Init-iyi-d, tagi leɛnaya-nwen, kul lɛawen a Rebbi. Kul yiwen i d-yefk leɛqel-is, acuɣer i bɣan ad ḥebsen le projet-agi n zzwaǧ n ṣṣḥab n tmurt d l'Europe? Ad ẓreɣ ma tḥercem, ma tḥercem. Acuɣer i ḥebsen? Acuɣer wid i d-yulin hedren-d, nnan-ak, temxelleḍ, tu es malade mental, ferɣen ccɣel, et cetera. Wigi merra atnan deg l'Europe i llan, ttɛicen akk di l'Europe. Acuɣer i d-ulin, nnan-d: "Ilaq ad tḥebseḍ le projet-agi"? Acuɣer i d-xeddmen les bâtons dans les roues? Acuɣer i kkaten par tous les moyens? Ya wladi, tedwar ɣef iqerray-nwen di tmurt. Tfehmem-iyi? Tedwar ɣef iqerray-nwen. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, ruḥet a wladi, mi ara teẓrem yiwen ineɛɛel-iyi-d neɣ yuli-d neɣ kra, ṭṭfet-d isem-is, bloquit-t. Qqareɣ-awen-d nekki ma bloquiɣ-t, nekki ad iẓer belli bloquiɣ-t, yerna j'assume. Parce que ad iruḥ ad d-yetbeɛ live, ur d-yettabaɛ ara. Ad icréer un compte. Kra n wid i d-iceyyɛen les comptes ldin en 2022, supprimiɣ-ten, ttbloquiɣ-ten direct. I d-iceyyɛen ad tout bloquiɣ. Lukan ad yili je ne sais pas quoi, ad t-bloquiɣ. Donc c'est comme ça que ça se passe. Tura a wladi, nekk ad ruḥeɣ ad d-ssaliɣ yiwet, nɛawed ad d-ssaliɣ yiwet kan, yiwet akk ara d-ssaliɣ. Ad d-tehder parce que tesɛa aṭas deg wul-is, parce que yeɛna-tt, a ɣ-d-tefk cwiya tamuɣli-ines. Nɛawed yiwet kan ara d-yalin, parce que ass-agi bɣiɣ juste bac ad nemsefhamet ɣef lǧal n wanect-agi-nni. Azul fell-am a weltma. Azul, azul. Ça va, ya wara, مساء الخير. Ça va, ça va. Win i yettɛicen dagi di tmurt, xaṭi nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer dinna. Nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer din. Mreḥba yis-m. Mais xaṭi, Allah iselmek, Allah iselmek. Bon, avant que commenciɣ akka, ad k-d-iniɣ aɛṭik ṣṣeḥḥa vraiment akk f les lives i txeddmeḍ, vraiment, vraiment, ṣaḥit. Avec plaisir. La deuxième des choses, qqaren ttḥessisen-ak-d en famille i yella dagi. Zuǧ, i tikkelt tamezwarut. Azul, la, qqaren-iyi-d ma d weltma i d-yettmeslayen dagi. Voilà. Tanemmirt. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, bon, aṭas les points, tellement aṭas les points i bɣiɣ ad touchiɣ. Kkes-d ayen-nni, après, kkes-d ini l'info-inem. Ad d-iniɣ l'info-iw, déjà tagi teqqareḍ akkagi, aṭas i yellan dihin, les immigrés déjà dihin, bɣan ad ruḥen ar dinna, aṭas seg-sen bɣan. Akka? Mačči xaṭi, ḥsiɣ-d juste une petite rectification, mačči aṭas, c'est une minorité. C'est une minorité i yellan, mais wigi-nni après ad d-tefkeḍ à la fin les statistiques d acu-tent. Vas-y, kemmel. Les statistiques-agi tura qellbeɣ ad d-afeɣ d acu-tent, ur d-ufiɣ ara. Bon, ṣṣaraḥa, al-iḥṣaʼiyat et tout, c'est des calculs, neɣ d acu. Voilà. C'est tout est calculé. Bɣan ad ḥebsen le projet-agi parce que yesɛa, wala nnan-as ambitieux wala ɛerfeɣ, bɣan ad ḥebsen. Kemmel. Acu akka i m-yeqerḥen? Ini-d. Acu i m-yeqerḥen? Aṭas, wah. Aṭas lḥwayeǧ, tellement aṭas. Bon, wigi i d-ttalin akka déjà, ad insultin après ad ruḥen après ad xedmen les faux comptes ttuɣalen-d, akka? Wah. Déjà dinna tzemreḍ, dinna i yella yiwen lɛib. Akka? Déjà m'ad essayiɣ ad d-iniɣ ayen i t-iqerḥen le moment-nni neɣ déjà le fait que tebloquiḍ-t, mi t-iɣaḍ lḥal déjà tebloquiḍ-t, akka? Dinna ad yessayi le maximum mačči kan ad d-yessuffeɣ ayen-nni i t-iqerḥen, akka? Donc, nekkini sɛiɣ le faux compte, ad kecmeɣ ad insultiɣ et tout. Comme c'est une page i yellan d tazedyant, akka, yerna nekkni ur ilaq ara yiwen deg-neɣ ad d-yali, akka. Kečči tura ma ttemnafin ur tettaliḍ ara, nekk ur d-heddreɣ ara merra, nehder-d f kra kan akkagi. F kra-nni, voilà. F kra-nni, la majorité atni ttḥessisen-ak-d akk, Allah ibarek et tout, donc. Tanemmirt. Au passage kan, juste ad txedmeḍ lḥaǧa kan, atan walaɣ 81 partages. Je vous remercie beaucoup, beaucoup wid i ipartajin, parce que live-agi ilaq ad yaweḍ, ilaq ad ten-yaweḍ. Je sais, parce que heddren-d ussan iɛeddan f les mouches électroniques. Aḥeqq Rebbi a wladi, ar ulac les mouches électroniques am nutni. Atna dagi llan merra, la plupart dagi llan. Nutni ttpartajin i quelques personnes. Wid i ten-id-iceɛɛen, wid ttpartajin. Mi kunwi daɣen tpartajit belli ur ɛamma Rebbi merra d sel. Vas-y, a weltma. Exactement. D acu daɣen i bɣiɣ ad touchiɣ le point. Iruḥ-am rriẓu-nni. Iruḥ-am ṣṣut. Allô? A weltma, iruḥ-am ṣṣut. Iruḥ-am ṣṣut. Allô, allô. Est-ce que nutni aɣ-d-wwḍen neɣ atan truḥ meskint? Kan sya ad tt-id-nerr. Donc, ad nuɣal ar wactagi, a wladi. Tura wen-d-iniɣ d acu i yeḍran. Tura tella tkummict-agi lɛibad ḍemɛen rrbeḥ, un jour. Ḍemɛen rrbeḥ. Nutni yakan ẓran belli jamais ad rebḥen. Enfin, nutni rebḥen. Mais ayen i qqaren akken ad d-nerbeḥ après, wina ẓran belli impossible ad t-id-rebḥen. Impossible. Mais sḍemɛen lɣaci belli ayen ara d-rebḥen akken après, ad sen-ten-fken i nutni. Donc, lɛibad-agi d-yettemmɣen akka fell-aneɣ ttnɛiren, ḍemɛen l'impossible-nni ara d-awin akkenni widak-nni, ḍemɛen l'impossible-nni. Donc, uqerray-nsen, ad newwet par tous les moyens belli winna i ɣ-ipromin akkenni l'impossible, bac ad yili possible, donc ad rrẓen s kra n winna i izemren, amek i s-qqaren, ad ten-yumpici ad awḍen ar wanda ttqelliben akkenni. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ẓriɣ ar amek ara wen-d-sfehmeɣ plus que ça. Tfehmem-iyi-d, c'est comme ça. Ḍemɛen kra n wass ad rebḥen, ad ten-srebḥen wid irebḥen yakan ass-a. Tfehmeḍ? Wid i k-ittḍebbiren rebḥen. Rebḥen de mille et une façons. Mais wid i yettabaɛen, wid i d-yettarran kan di les lives ttnɛalen-aɣ, widak-nni, d widak-nni iwi promin akkenni, yiwen wass kan ad sen-d-fken ur ten-id-ɛan ad rebḥen. Sauf que nenna-d tikkelt iɛeddan, mec kra yessaẓay ma uden akken l'arnaque f iṣurdiyen akk, et cetera. Nniɣ-awen-d ad iẓer yiwen kan belli ad irbeḥ iṣurdiyen, lmux-is dayen ulac-it. Lmux-is iruḥ, ad iṭṭalay juste iṣurdiyen, kan ad yettmeɣ kan ar zdat, yettmeɣ kan ar zdat. Donc, asiɣer kan mi tini, oh, atan winna, ah, atan winna, ruḥ, emma, kad iruḥ ad yili di live, ad k-iqqar kečč d aɣyul, kečč d ayen akk, et cetera. Parce que yeḍmeɛ ad d-yawi l'impossible. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, yella win i yettɛicen dans la réalité, yella win i yettɛicen dans le virtuel. La réalité, di mi ara d-ikker yiwen ṣṣbeḥ meskin ur yettaf ara même pas lqahwa ara yeswa. Ur yettaf ara même pas lxebz i yessaray seg zzit-nneɣ. Le virtuel, d win ur yufin ara kan ciṭuḥ n uɣrum ad t-yečč ṣṣbeḥ neɣ lqahwa, ad yettimajini iman-is atan deg igenni i yettferfir. Tfehmem-iyi-d? D wagini umi qqaren llan lɛibad i yettɛicen dans un monde réel et dans un monde virtuel. Tfehmem-iyi-d a wladi? Wid yellan di tmurt, ččan tiɣrit dans tous les sens. Takemmict-agi lɛibad i yettɛicen dagini, tenna-d ttɛicen dans un monde virtuel. Tfehmem-iyi-d? Zzenzen ayen ur existin ad zzenzen. Alors, inek et 3000. Atan yiwen daɣen qqaren-as Barça. Akka tura, mmi-s n tmurt. Alors, Barça. Barça, Barça. Wagi daɣen ad ten-blokiɣ. Kul faɛun Rebbi, ɛeddi-d blokiɣ daɣen kunwi. Aya. Voilà, atan monsieur Barça yettwabloki. Twalam neɣ xaṭi? Axaṭer plus awen-d-qqareɣ leḥwayeǧ, plus ad ten-tettuciyya, plus ad ten-id-ceyyɛen. Tfehmeḍ-it? Ad ten-id-ceyyɛen bac ad blokin live-agi. Leɛnaya-nwen, partajit, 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 partajit. Ça ne vous coûte rien, un clic, ça ne vous coûte rien. Tfehmem-it? 135 partages. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. J'ai fait 20 partages. Leḥlu ban, nekk j'ai fait 20 partages. Merci beaucoup, Leḥlu. Partagez dans des pages, partagez partout, partout, partout. La réussite dans le mariage coûte cher, cela signifie souvent une preuve de beaucoup d'indulgence. Tanemmirt-ik a Slimane. Moi, j'ai dit que les gens aiment écouter la réalité, les sujets importants. Tanemmirt-im a Fatiḥ. Et donc, nenna-d tura, puisque tura ma twaliḍ teqcict-nni ad ɣ-d-tehḍer, tehḍer-d, neɣ ma ulac ad clôturer live, ad wen-d-sfehmeɣ, ṣḥab tmurt i yettwaxedmen i les statistiques. Tfehmem-iyi-d? Ad wen-d-sfehmeɣ lɛibad i yettwaxedmen, ṣṣḥab n tmurt i yettwaxedmen i les statistiques. Parce que ur ilaq ara ad ruḥen ar Fransa. Peut-être ma yella d tagi i ugaden, ḥeqq Rebbi a wladi, au début, ma xemɛa si tagi, armi d-ttalin, ttnaɛilen-aɣ, après dinna meyyzeɣ, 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 ufiɣ ziɣ-nni, ur ilaq ara ad ruḥen ṣṣḥab n tmurt ar Fransa neɣ ar l'Europe, neɣ ma ulac ad ifak le sujet, les lives. Tfehmem-iyi-d? Atan rniɣ-awen tagi, c'est un indice daɣen. Tfehmem-iyi-d? Ha-tt-a. Et donc, a wladi, ad clôturiɣ live-agi-nni, puisque nniɣ-awen-d akk ayen ara wen-d-iniɣ. C'est pas ad iruḥ yiwen ad wen-d-ixdem un live, zeɛma am akken tura yettdafaɛ fell-awen, ladɣa iḥemmel-iken, ladɣa yesɛa les idées derrière. Llan lɛibad ara d-yettalin di live, ad ɣ-ttnaɛilen. Acuɣer i ɣ-neɛlen? Parce que nehder f la politique, ur nehdir ara f la politique. Nehder f la religion, ur nehdir ara f la religion. Neɣ parce que ur d-nehdir ara f la politique, ur d-nehdir ara f la religion. Ala a gma ɛziz, kul yiwen kan yesɛa le champ de bataille-ines. Kul yiwen kan yesɛa iger-is. Kul yiwen yesɛa kan ad yeqqim d uxxam-is, ad yeqqim d tebṣalin-is. Yiwen yekkat f lḥaǧa, iruḥ ad iwet fell-as. Yiwen yekkat f ayen, iruḥ ad iwet fell-as. Ur k-iɛǧib ara, ur teddi ara yid-i. Ur k-iɛǧib ara a gma ɛziz, ruḥ ad truḥeḍ. Txeddmeḍ ayen i txeddmeḍ, yeɛǧeb ara win i txeddmeḍ. Ayen i txeddmeḍ, ça fait des années i txeddmeḍ, nekkini ur yeɛǧib ara wakken i txeddmeḍ. Yeɛǧib ara. Ass-agi-nni, wi yeččan tiɣrit? I yeččan ṣṣḥab n tmurt. I yeččan ṣṣḥab n tmurt. Llan dagi daɣen ṣṣḥab n l'Europe daɣen, ččan tiɣrit daɣen, ciṭuḥ, mais ils ont pas pensé. Armi d asmi i ten-iṭṭef ufus i d-faqen belli xedmen une grave erreur. Tfehmem-iyi-d, hedreɣ-awen-d iḍelli ɣef wagi. Hedreɣ-awen-d ɣef wagi-nni. C'est des masques, le carnaval. Acu d lmask n lkarnaval? Zik-nni nniɣ-awen-d, mačči ad ixdem yiwen lḥaǧa, ad yaker neɣ je ne sais pas quoi, ad iruḥ ad ixdem lmask. Tura ttruḥun-ak-d ɛinani. Zik-nni, ad teṭṭleḍ deg la page-nsen, ad tafeḍ, ad teẓreḍ anda ttikin. Ass-agi-nni xaṭi. Ass-agi-nni tafeḍ les pages-nsen d tizedganin. Donc ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ d flan neɣ d flan. C'est pour ça i d-neqqar le groupe-nni. Tura ur d-nenni ara aucun groupe. Yezmer lḥal le groupe n inselmen, yezmer lḥal le groupe n lḥukuma, yezmer lḥal le groupe winat. Mais d acu kan, le groupe-agi n inselmen neɣ lḥukuma d Leqbayel. Tfehmem-iyi-d? D Leqbayel ad iẓerḥen ar dagini. Et donc, a wladi, comme nniɣ-awen-d, seg ur d-ssariɣ yiwen, yerna ad ḥebseɣ live-agi dagi, acu ad ẓreɣ, juste acḥal i ipartajin? 135 partages, 161 partages. Ad tt-nessiweḍ ar 200. Pour la première fois, ad tt-nessiweḍ ar 200. Et donc, en attendant, ad wen-d-hedreɣ d acu justement i d aproblème, amek i s-qqaren, d aproblème, les statistiques, bɣiɣ wid i yellan dagini di l'Europe, neɣ di Fransa surtout, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ wid i yettqelliben lxedma, ad wen-d-fkeɣ tamenzut, ha-tt-a. Wagi c'est la RATP. La RATP txeddem justement, tettrekruti-d ixeddamen, tura ad wen-d-iniɣ i wacu. Wigini qqaren-asen, c'est des agents de médiation et de communication. Ce qui veut dire, ilaq ad yili lɛebd, par exemple, ad yili déjà, par exemple, ixdem dans la fonction publique, par exemple. Anida yella en contact d lɣaci. Acuɣer? Parce que ad yettruḥ di les gares, u ad sen-yeqqar, voilà, d acu i yeḥwaǧen, ad sen-yettak l'orientation, l'information, et cetera. Donc, la RATP, ass-agi tettrekruti, yerna tettrekruti très, très bien. Ad truḥem tout simplement anida... Après, ad wen-d-xedmeɣ les photos-nni parce que dagini llan les codes amek ara truḥem sur internet bac ad truḥem ad tdemandim, ad txedmem les demandes, ad tpostulim s les CV-nwen, s wayagi-nni. Donc, ad wen-ten-id-xedmeɣ, ad tent-id-skaniɣ, ad wen-t-id-xedmeɣ sur, amek i s-qqaren, di lmur-inu. Wagi daɣen, c'est la même chose. Wagi, ce sont la RATP toujours. Wagi, xeddmen la maintenance. Ayen yeɛnan akk nettoyage n tmacinin, ayen yeɛnan akk les réparations et tout. Donc, wagi, ur yuḥwaǧen ara, par exemple, lɛibad i yesɛan le diplôme, ils s'en foutent complètement du diplôme. D acu ad txedmeḍ, ccɣel am akken d amanœuvre, d yiwen d amaswat yesɛa le diplôme, amanœuvre yesɛa ara. Donc, llan des techniciens i ixeddmen timacinin-nni, imitruyen, les trains, et cetera. Wid i yettrekrutiyen, ccɣel am akken d imanuvren. Donc, ama tesɛam, amek i s-qqaren, ama tesɛam le diplôme, ama ur tesɛim ara. Ad nuɣal ar wagini, wagini, en fait, c'est des centres de formation. Anida gar bas txedmem le BAFA, le BAFA d acu-t, il y a plusieurs catégories, ad wen-t-xedmeɣ, ad wen-t-id-skaniɣ, ad wen-t-id-xedmeɣ sur le Facebook-agi-inu, anida tzemrem ad txedmem, par exemple, des coachs sportifs. Tzemrem ad txedmem, par exemple, amek i s-qqaren, dans les écoles, daxel lkuliǧat, ad tesseḥfaḍem le sport, ad tesseḥfaḍem les animations i warrac imecṭaḥ et tout ça. Donc, c'est un centre de formation d lɛali-t mliḥ, mliḥ akya. Yerna les formations-agi win ibɣan ad t-ixdem, ama d argaz ameqqran, ama d amecṭaḥ, ama d tameṭṭut, ama d tamɣart, ça dure pas longtemps, des fois une semaine, des fois un mois. Donc, yezmer yiwen ad yawi le congé, neɣ yezmer yiwen ur ixeddem ara dans le cadre du financement. Les financements, le Pôle emploi, donc, ma d agla win i yesɛan le CPF, compte, qqaren-as un compte de formation privé. Je crois que c'est ça. Compte de formation privé. Donc, c'est des points. Ismi i ixeddem, yesɛa les points à chaque fois, donc yesɛa le droit bac ad ixdem la formation, yerna il est pris en charge. Ma d agla lɛebd n'est pas pris en charge, yesɛa le conseiller-ines di Pôle emploi, ad iruḥ ar Pôle emploi, d nutni ara s-d-yafen les sources de financement. Ad nuɣal ar wid i ixeddmen le transport, wid i yesɛan lpirmiyat. Donc, akken i teṭṭalayem dagini, dagi, wagini c'est UPS. UPS, c'est le transport de marchandises, enfin, sur les livraisons. Et donc, il y a les conducteurs livreurs VL, ça veut dire véhicule léger, win i yesɛan juste le permis B, yezmer ad ixdem, justement. Donc, tagi daɣen-nni, ad wen-d-xedmeɣ daɣen, ad tt-id-skaniɣ, ad wen-tt-id-xedmeɣ, truḥem ad twalim. Un compte de formation professionnelle. Voilà, merci à Mika. Voilà, c'est ça, CPF, compte de formation professionnelle. Et donc, nenna-d wagini, win i yesɛan le permis, donc, yezmer ad ipostuler dagini, ad yexdem ar ɣur-sen, yerna ttrekrutiyen actuellement. Wagini, qqaren-asen, c'est des agents de quai. C'est des agents de quai, ça veut dire, wid i ixeddmen les préparations de commandes. Wagi daɣen, c'est UPS. Neɛmek wagini, ad wen-t-id-skaniɣ. Ad ẓreɣ kan juste anda yessaweḍ au partage, parce que c'est très important, le partage-agi-nni. On est à 178 partages. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Donc, tura ad nuɣal ar les formations-agi-nni, wid i izedɣen, par exemple, dagi di Fransa, wid i izedɣen dans les quartiers populaires, qqaren-asen soit les quartiers prioritaires, neɣ les quartiers politiques de la ville. D acu mi qqaren wagi? Un quartier anida, par exemple, yeḥma, ça veut dire, tella ččaqlala s zdaxel, yella umenɣi akk s zdaxel, enfin, twalam d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, widak-nni ttwaḥsaben c'est des quartiers prioritaires neɣ des quartiers politiques de la ville. Ma d agla yiwen isbuci-ken, mais ilaq ad truḥem, le DL, qqaren-as l'équipe du développement local, i yellan di lkartyi-nwen neɣ di l'arrondissement-nwen, ruḥet ar dina, demandit un quartier deg tettɛicem, est-ce qu'il est quartier politique de la ville, neɣ quartier prioritaire. Ma d agla quartier prioritaire neɣ politique de la ville, ula d i tesɛam zzher ameqqran. Acuɣer? Parce que vous êtes éligible à l'emploi franc. Acu mi qqaren l'emploi franc? Ça veut dire, amɛellem, ma irekruti-ken, ixdem-awen un CDI, netta ad irbeḥ 12 000 euros. 12 000 euros. Axeddam-nni ad irbeḥ le contrat, un CDI, amɛellem-nni ara t-isbucin akkenni, ad irbeḥ... Xaṭi, Dani Bel, c'est pas un quartier précaire, c'est un quartier prioritaire. Ça veut dire, il est prioritaire à l'emploi. Voilà, c'est ki s-semman tura. Et donc, rnan ddewla di, voilà, donc, ma d winna, par exemple, ur yesɛin ara un compte CPF, un compte de formation professionnelle. Winna ad iruḥ, ad nɛawed, ad k-d-nniɣ... Ah, Dahbiya, ouais. Donc, ad nɛawed, winna ad iruḥ juste à le conseiller, c'est le Pôle emploi, même ur yesɛi ara un conseiller au Pôle emploi, ad iruḥ ar dinna ad yedemande un conseiller. Ad s-yini, voilà, bɣiɣ ad xedmeɣ la formation-agi, mais ur sɛiɣ ara iṣurdiyen. Est-ce qu'il y a une possibilité ad yi-d-taf iṣurdiyen? Donc, winna, ad s-d-yaf, par exemple, anwa ara t-ifinansin. Il y a l'Agefiph, par exemple, ara t-ifinansin, il y a la Cazorac, il y a, amek i s-qqaren ddura-agi, la Caisse des retraites, par exemple. Tin, wid-agi merra ttfinansiyen merra. Après, il y a même un projet, amek i s-qqaren, de la mairie de Paris, anida ttfinansiyen des formations et les jeunes, par exemple, xedmen ara. Surtout tura, à partir du Covid-agi-ni, lḥukuma tewwet à fond bac ad trelansi l'économie n Fransa. Donc, fkan-asen-d akk tous les moyens i lɛibad ur nxeddem ara bac ad afen ixeddim. Alors, 178 partages, ad nẓer anda tewweḍ. 209. Merci beaucoup, beaucoup. Ad wen-d-iniɣ acuɣer i ken-pusiɣ ad txedmem le partage-agi-ni. Remarquez, dans les lives nniḍen, qqaren merra medden partagit, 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 partagit. Acuɣer? C'est très, très bien. Alors, conseiller régional qui finance plus de, en ce moment. Dani Bel. Effectivement, le conseil régional, la mairie de Paris et les conseils de quartier et les mairies en elles-mêmes. Wigi-ni merra ttfinansiyen, acuɣer? Parce que plus ad yettili chômage deg les quartiers, plus ad tettili takerḍa, u ad yettili uznuzu n lkif akkit, et cetera. Donc, lḥukuma amek i texdem, tenna-yas avant ad nessaweḍ ar dinna, parce que le Covid-agi yewwi-d lmacakil timeqqranin. Tfehmem, deg les quartiers, anida lɛibad ur xeddmen ara, anida lɛibad sɛan, par exemple, des crédits deg yixxamen, des crédits d'appartement, des crédits à la consommation, zemren ara ad ten-remboursin. Donc, widak-nni ad xedmen. Soit lweqt, anida soit ad zzenzen lkif, soit ad ruḥen ad ttewren, soit ad xedmen quelque chose. Donc, lḥukuma, elle a mis, je sais pas, wala, ma ẓriɣ acḥal, ma yella 3 milliards i xedmen bac ad relansin l'économie n Fransa. Donc, acuɣer i wen-d-nniɣ tura, ilaq ad tpartajim live-agi-ni, il est très important, parce que d lḥaǧa i ken-iɛnan, mačči d lḥaǧa i yeɛnan nekki. Remarquit, les lives nniḍen, ttwaliḍ belli ttdéfendin les idées-nsen. Dagi nekkini, je défends pas mes idées, je défends les idées-nwen. Nous, nesɛa 13 000 dinars de chômeurs. Dahbiya. Dahbiya, bac ad d-nrepondi juste i wagi d-nniḍen, ki, 13 000 de chômeurs. Dagi di Fransa, lɛibad ttḍebbiren iqerray-nsen, u même temps, ad créer des entreprises. Ass-agi-ni, zemreɣ ad iniɣ tamurt n Lezzayer, c'est une aubaine, c'est lḥaǧa n wayen ilhan i lɛibad bac ad ldin tiḥuna, u ad xedmen les commerces, parce que Fransa, par exemple, hḍeṛ ɣef Fransa, i ttɛiceɣ di Fransa, anida meḥsub akk les commerces akk ttwaxedmen. C'est un pays qui est très, très développé. Et donc, ulac le commerce ur nettwaxdem ara déjà. Bac ad d-ikrey yiwen lḥaǧa ur d-yettwaxelqen ara déjà, c'est très difficile. Ad wen-d-fkeɣ les Uber. Les Uber, d yiwen, ce sont deux Américains i d-iruḥen ar Paris, llan di la Tour Eiffel. Ass-nni, c'est la manifestation, aṭaksi ur existi. Après, xemmen akka, kksen yid-sen, nnan-as, ya Rebbi, nista amek ara nexdem aṭaksi, ulac amek ara nruḥ à l'aéroport akk, et cetera. Kksen yid-sen, nnan-as, ya ad nexleq les Uber-agini, les taxis privés. Xelqen-ten-id, ɣeḍlen iṭaksiyen, uɣalen nutni i yellan majoritaires di le monde entier. Ce qui veut dire, Dahbiya, il y a 13 000 chômeurs. D'accord, 13 millions de chômeurs, neɣ je sais pas acḥal i d-tenniḍ, mais ad kem-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan i yellan très, très simple, Dahbiya. Di tmurt, tamurt-nneɣ ur teddéveloppe ara ɛad. En toute franchise, ur teddéveloppe ara. Ce qui veut dire, ayen iɛnan merra le développement économique, n'importe qui ad t-yexdem. Sken-t-id anwa mɛellem i ixedmen lḥaǧa i Kuria. Sken-t-id anwa i ixedmen taḥanut i Kuria. Peut-être ahat yiwen neɣ sin, peut-être. Mais ayen iɛnan merra lmakla, aɛebbuḍ, aɛebbuḍ a wladi, aɛebbuḍ, aɛebbuḍ, aɛebbuḍ. Ayen iɛnan merra lmakla, a wladi, ça ur iɣelli ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Ruḥ, xedmet. Xedmet, c'est pour ça i wen-d-nniɣ ruḥet ad txedmem des associations. Iḍelli kan i wen-d-nniɣ a wladi, ajmaɛ iṣurdiyen, yiwen yewwi aṭas, ilaq-as ciṭuḥ, yiwen yeqqim-as ciṭuḥ, yewwi-as aṭas, et cetera. Atan ass-agi ttraren-d arḍa lɛibad msakit i yettqelliben les financements, dayen, lɣaci dayen fukken. Ayen i wen-d-qqareɣ, ḥedd aseggas-agi aql-aɣ nettaweḍ ɣur-s. Donc, ayen iɛnan merra, alukan ayen i d-nejmeɛ deg likat-nni, nebna s yis-sen clinique, newwi-d le matériel, ass-agini, imɛellmen-nneɣ i yetteṭṭafen en charge à 100%, wid ihelken, ad ttwaṣwanyin di tmurt-nneɣ. Di tmurt n Leqbayel ara ttwaṣwanyin. Bla ma netta tura tamurt n Lezzayer, soi-disant. Tamurt n Leqbayel. Une clinique, ad xedmen une grande clinique, wa nawi le matériel, wa nṣwanyi mara dinna. Au lieu ad yefk, soi-disant, Ibrahim, ad yefk combien de millions, ad ten-iṣerref deg la Tunisie, neɣ di Fransa, ad ten-iṣerref deg tmurt-nneɣ. Tfehmit? Iṣurdiyen ad d-uɣalen arma d ɣur-s. Ad ifinansi, qqaren-as un investissement. Qqaren-as c'est des actionnaires. Ma yella yanvisti iṣurdiyen, s wali ad ten-yanvisti deg lewzin-is, ad ten-yanvisti deg la clinique-nni. Asmi ara d-uɣalen iṣurdiyen, ad d-uɣalen ama d ɣur-s, parce que il est actionnaire majoritaire. Mais nekkni, non. Nekkni, non. Nekkni, neṭṭalay toujours juste la facilité. La facilité, la facilité. Tura nekkini, amek ara d-iniɣ, mačči d aɛyar ad ken-ttɛeyyireɣ neɣ quelque chose comme ça. Kkateɣ amek ara wen-d-fkeɣ lkuraj, mais lkuraj ulac. Mais acuɣer? Parce que il y a toujours yiwen n lɛebd deffir ara k-ixedmen lmacakil. Ẓriɣ kan juste acḥal i tewweḍ les partages a wladi. 217. Nezmer ad xemmen ifurar iḍ-a. Nezmer ad xemmen ifurar iḍ-a, bac ad taweḍ, voilà, yeɛni 200. Ṭelbeɣ-awen 200, tewweḍ ar 217, je vous remercie beaucoup, beaucoup. Soyez sûrs et certains belli le partage-agi tparṭajim akka ass-agini, ur tparṭajim ara i nekki, tparṭajim i kunwi. Ass-agini yiwen kan ad d-naf, ad d-naf yiwen, ad ɣ-d-issefhem acuɣer lɛibad ils sont contre ṣṣḥab n tmurt ad zewǧen ar l'Europe. Tfehmit? Wid akken i d-yettalin akken bɣan ad ɣ-d-iterwin le projet-agini, ahat-a. Et donc, a wladi, donc, atan fkiɣ-awen-d sin lɛibad i blokiɣ, blokit-ten ma twaɛem ula d kenwi. Imi ara wen-d-iceyyeɛ yiwen l'invitation, twalam belli ça fait pas longtemps i d-ixleq, nitni, c'est un faux compte, d lɛebd i yettwablokin, iɛawed yiwen nniḍen bac ad d-iruḥ ad ɣ-inɛel, wa ɣ-issusef, wa ɣ-ixemma ayennat. Tfehmit, a wladi? Donc, wid i d-iceyyɛen les invitations bac ad ken-id-ssaliɣ, malheureusement, ur zmireɣ ara ad ken-id-ssaliɣ parce que ass-agini tettwaxdem spécialement bac ad wen-d-fkeɣ l'information. Nniɣ-awen-d, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, afet-iyi-d d acu umi qqaren ṣṣḥab n tmurt ttwaxedmen i les statistiques. Ṣṣḥab n tmurt ur ilaq ara ad ruḥen ar l'Europe parce que takemmict n lɛibad uḥwaǧen-ten i les statistiques. Inek ddaw usmeɛmer, inek ulac tadukli, malheureusement. Tadukli, a wen-d-iniɣ, ḥaǧa melmi ad d-truḥ. Ass-agi, mi ara tettarǧum deg Leqbayel ad ddaklen, ur ttdakklen ara. C'est impossible ad ddaklen. Neẓra amek ara ddaklen, ad ddaklen asmi ara développer des commerces. Parce que wa ad yeḥwiǧ wa. Tfehmem-iyi-d? Kul wa ad yeḥwiǧ wa. Tfehmem-iyi-d? Ass-agini, ttafeḍ lɛibad ur ttemlaɛin ara. Mais ma d agla yiwen ixdem, par exemple, un commerce, automatiquement ad yeḥwiǧ wayeḍ. Azul fell-am, atan tuɣaleḍ. Azul, trisiti tettkupi tuɣal deg tmurt i lliɣ. Maɛlic. Ini-d ihi vite fait kan d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ uqbel ad tkupin dani. Bɣiɣ ad d-iniɣ, même tella yiwet la catégorie dinna bɣin ara nadiya, parce que illa tin mi d-qqareḍ ɣef zzwaǧ, akka. Aha. Ɣef zzwaǧ, zzwaǧ nutni ɣur-sen, même si ma d-yella d yiwen déjà programmé n yiwet. Tfehmeḍ? As-heggin yiwet à l'avance. Neɣ aqcic daɣen kifkif, as-d-afen yiwet din kan ya. Tesma nutni, zik tella dagi ɣur-neɣ. Zik, je ne sais pas, widak i yellan zik ttxemmimen amek ara zewǧen i mmi-tsen, zeɛma s-prizentin yelli-s ɛemmi-s, neɣ s-prizentin. Muhim kan akka la famille tettruḥ ɣef lebɛid. Tura uɣalen les immigrés i tt-prattiken beaucoup plus. Tfehmeḍ? Ccɣel tesɛa yelli-s, ad tettxemmim ad s-tawi i mmi-s deg weltma-s, neɣ je ne sais pas. Tfehmeḍ? Ccɣel ilaq dinna kan. Ur tettbeɛɛid ara akk. Yerna même si, yerna même si dinna deg Fransa, s tin de préférence yesɛa lekwaɣeḍ, neɣ de préférence même nettat tesɛa lekwaɣeḍ, que ad t-id-awin ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, neɣ ur tesɛi ara lekwaɣeḍ. Tfehmeḍ? Ça fait base-ina f les papiers-nni kan ur d-yettali ara, neɣ ur d-yettali ara. Voilà, nekk tagi ttxemmimeɣ, mbeɛd ur ẓriɣ ara. Allahu aɛlam. Ah, tura m-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, tura m-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Tura, après, ayen i yexdem yiwen, à titre personnel, daxel n uxxam-is, winna c'est une chose. Tfehmeḍ-iyi-d? Acuɣer? Parce que tura, icuɣer yuɛer, mec ara d-yili yiwen di live, ad iwet par tous les moyens, amek ara yeḥbes live n zzwaǧ n ṣṣḥab tmurt akked ṣṣḥab l'Europe. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc c'est différent. Nekkini, par exemple, ma yella sɛiɣ yelli, bɣiɣ ad tt-fkeɣ i mmi-s umeddakel-iw, neɣ je ne sais pas quoi, parce que nettqellib akk lfayda-nneɣ à travers zzwaǧ n dderya-nneɣ, neɣ quelque chose comme ça. Nniɣ-am-d iweɛren, iweɛren mecki d takemmict n lɛibad i d-iruḥen kerwin live, juste bac ad, tfehmeḍ-iyi-d? Amek ara ɣ-d-ternuḍ? D aya, apparemment, aql-in juste coupé électricité, ça fait que ur zmireɣ ara ad k-id-tebɛeɣ, malheureusement. Akka, beaucoup de partage, aql-in partager le maximum, parce que c'est un sujet important, très important. Akka, ayen akk i d-teqqareḍ est logique. Ça fait que k-iɛin Rebbi. Et merci beaucoup. Tanemmirt. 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 Saḥit a Ṭariq, saḥit, merci. Saḥit. Ɛla xir. Donc, ula d, donc, smeḥt-aɣ kan ma ken-id-ssuliɣ ara, parce que nɛawed ass-agi ad tt-ssuliɣ yiwen kan, ssuliɣ-d tameṭṭut-agi, parce que acḥal tagi tqerriɛ-nni tebɣa ad d-tehder, bɣiɣ ad d-tehder, d'ailleurs ayen i tebɣa ad d-tini ur t-id-tenni ara, parce que zemreɣ ad d-iniɣ même tuggad meskint, ahi tella bɛaḍ ad d-iciɛ message, wa d timmeṛnasin, et cetera. Donc ass-agi ur nettraǧu ara di lḥukuma ad aɣ-menasin, ur nettraǧu ara di lislam ad aɣ-menasin, ass-agini nesɛa wid ɣ-yettmenasin, terra-nneɣ. Neɣ a wladi, tfehmem-iyi-d. Donc, donc ur ttruḥut ara plus loin que ça. Ah, ça fait plaisir de vous retrouver. Maɛlic. OK. Et donc, voilà, nekk ad awen-d-iniɣ a wladi, ttḥadaret iman-nwen, ad awen-d-iniɣ bonne nuit, et acḥal tessawḍem di partage a wladi. 219. 219. Même nekk daɣen, mecki ara fakeɣ daɣen live-agi. Nekk daɣen ad ruḥeɣ ad partagiɣ daɣen mliḥ, mliḥ akk ara partagiɣ parce que anit-agi. Et donc, la question ara wen-d-fkeɣ, la prochaine fois ad wen-d-hedreɣ fell-as, acuɣer takemmict n Leqbayel-agi i ttnaɛilen akkagini, acuɣer i bɣan ṣṣḥab tmurt ad qqimen di tmurt deg ilaq ara d-alin ar l'Europe? Parce que ttwaxedmen i les statistiques. J'aimerais bien wen-d-sfehmeɣ concrètement. Mais ur bɣiɣ ara wen-d-ssishileɣ l'affaire. Dans le prochain live, peut-être dans le prochain live, ad awen-d-hedreɣ f annect-agi daɣen. Akkagi, neɣ ad n-reprenir. Donc, kunwi, ma d agella, vraiment, tetbeɛem-iyi-d, tuɣem-iyi awal. Capitole, tenniḍ-iyi-t-id plusieurs fois, ad ak-d-ɣreɣ message privé, parce que tura c'est comme ça, lɛebd ad d-yali nesɛa qbel message privé, ad ẓreɣ qbel d acu i yebɣa. Une fois neẓra d acu i tebɣa, ma après ad ken-id-nsali live. Parce que ass-agini, ma ad d-yali yiwen s nniya, ad t-id-saliɣ s nniya, ad t-id-saliɣ parce que je lui fais confiance. Ad iruḥ ad yi-d-iwet s lmus ar waɛrur, neɣ ad iruḥ ad yi-d-isnehher dans un live. C'est pas, ur k-ssineɣ ara, ur k-ssineɣ ara, peut-être ahat ayen i d-qqareɣ, peut-être hedreɣ-d d n'importe quoi, mais a gma Ɛziz, ad ak-d-ɣreɣ, hder-iyi-d, ad ak-d-hedreɣ, ad ẓreɣ ma tɛeǧbeḍ-iyi ad k-id-saliɣ di live. Ssuliɣ-d lɛibad di live, i ssneɣ. Ulin-d, hedren-d gentiment, hedren-d calmement, kul yiwen yefka-d lɛeqliya-s, kul yiwen yefka-d ḥiz, mais imneɛ-d Rebbi, ur ẓriɣ ara s tiniḍ yiwen ur d-hedder ara ɣef lḥukuma, ur d-hedder ara ɣef la politique, ni la religion, ad k-id-inɛel. Ccɣel am akken tura wigini ɣur-sen la politique akk d la religion, d wagi i d problème-nneɣ. Ma ihedder-d yiwen f la politique et la religion, ah, d lɛali-t, ah, d lɛali-t winna. Ma yella ur d-ihedder f la politique et la religion, c'est un problème. Wagi daɣen, ça fait partie daɣen des statistiques. Fehmit? Bon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen et à demain.